Azul imannayen timannayin n tilifizyun tamaziɣt, d akk willi ttḍfuren timsirdin n usayes Awal inu. Ass-a, ad nɣer asekkil n yey. Yey. Ɣilad, ẓrat akidi awlaf-ad. Mayd nettannay deg wawlaf-ad? Da nettannay arba, argaz, tameṭṭut d uferṭeṭṭu. Ma igan-as urba-ad? Arba iga memmi-s n tmeṭṭut d urgaz. Ɣilad, als i twinest-ad. Nenna i memmi-tneɣ ha-ya aferṭeṭṭu. Nenna i memmi-tneɣ ha-ya aferṭeṭṭu. Ssufeɣ-d ɣilad asekkil n yey, tessufɣet-d awd tiguriwin nna ɣ yella. Yey. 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 Nenna. Nenna. Memmi-tneɣ. Memmi-tneɣ. Aferṭeṭṭu. Aferṭeṭṭu. Nenna, yey, yey. Memmi-tneɣ, yey, yey. Aferṭeṭṭu, yey, yey. Ɣilad, ẓer iwlafen, tɣert tiguriwin. N. Nenna. M. Memmi. Ṭ. Aferṭeṭṭu. Ẓer awlaf, tɣert tawinest, tẓert asekkil n yey. Yumẓ memmi aferṭeṭṭu. Tettu Siman memmi-s di tinmel. Ɣilad, seg tguriwin-ad, sniyu tawinest. Yumẓ aferṭeṭṭu memmi. Yumẓ memmi aferṭeṭṭu. Yumẓ memmi aferṭeṭṭu. Yumẓ memmi aferṭeṭṭu. Ssufeɣ-d seg tsutelt-ad asekkil n yey. Yey, yey. Di ugeṭṭum n tseftit, riɣ-kem ad tarat tawinest-ad. Nenna i memmi-tneɣ ha-ya aferṭeṭṭu. Nenna i memmi-tneɣ ha-ya aferṭeṭṭu. Nenna, nenna. I, i. Memmi-tneɣ, memmi-tneɣ. Ha, ha. Aferṭeṭṭu, aferṭeṭṭu. Nenna i memmi-tneɣ ha-ya aferṭeṭṭu. Nenna i memmi-tneɣ ha-ya aferṭeṭṭu. Di temsirt n wass-a, neɣra asekkil n yey. Yey. Asekkil-ad ar as-neqqar الشفا. Ur a t-nettara ɣas nger kraḍ n tergalin zund zund, am neẓra di temsirt n wass-a. Ar awen-ssitimeɣ ad tɣamam ku yass tẓerram tiseddiyin n usayes-ad. Ar timlilit. Tanemmirt-nnek.